ငူးယႂ်ႇၽူႈၵၢၼ်ႉသုမ်း။ မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇဢွၼ်ပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉ တီႈၼႂ်းထိူၼ်ႇလိုၵ်ႉလူင်တီႈၼိုင်ႈ လႆႈမီးၵႃလမ်သွင်ၽူဝ်မေး ယူႇၸွမ်းၵၼ်ဝႆႉ။ ပေႃးထိုင်ၵၢင်ဝၼ်းမႃးၼႆ ၶႃပူဢွၵ်ႇသွင်တူဝ်ၼႆႉ ၵႆႉဢွၵ်ႇၵႂႃႇႁႃတၢင်းၵိၼ် ၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်းယဝ်ႉ။ ပႃႇထိူၼ်ႇတီႈဢၼ်ၶႃယူႇသဝ်းဝႆႉၼၼ်ႉသမ်ႉ ပဵၼ်ပႃႇထိူၼ်ႇလိုၵ်ႉလူင် ပေႃးသုမ်ႇငမ်းလမ်ၽိုတ်ႉၽိုတ်ႉလူင်ဝႆႉယဝ်ႉ။ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ပႃႇထိူၼ်ႇလူင်ၼႆၵေႃႈ ႁူႉၵႃႈသတ်းတင်းၼမ်တင်းလၢႆ တေယူႇသဝ်းသေ ဢၼ်ႁၢႆႉဢၼ်ဢမ်ႇလီၵေႃႈ တေမီးတင်းၼမ်ယဝ်ႉ။ ထိုင်မႃးၼင်ႇဝၼ်းၼိုင်ႈ ၵႃမႄႈလႆႈၶႆႇဢွၵ်ႇၶႆႇသၢမ်လုၵ်ႈသေ ၶႃပူဢွၵ်ႇၵေႃႈၸူမ်းၼႃႇ ဢမ်ႇႁိုင်သင် တေလႆႈပဵၼ်ပေႃႈမႄႈယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆသေ ဢုပ်ႇၵၼ်ၸူမ်းၵၼ်ႁင်းၶႃယူႇယဝ်ႉ။ ပေႃးထိုင်ယၢမ်းၵၢင်ဝၼ်းမႃးယဝ်ႉၵေႃႈ ၶႃပူဢွၵ်ႇၵႂႃႇႁႃၵိၼ်မိူၼ်ၼင်ႇၵူႈဝၼ်း။ ၶႃပွႆႇၶႆႇၶႃဝႆႉၼႂ်းႁင်းၼၼ်ႉသေ ၵႂႃႇႁႃၵိၼ်ႁဵတ်းၼၼ်ၵူႈဝၼ်းယဝ်ႉ။ မီးယူႇဝၼ်းၼိုင်ႈ မိူဝ်ႈၽွင်းၶႃဢွၵ်ႇၵႂႃႇႁႃၵိၼ်သေ ၽိူဝ်ႇထိုင်ၶႃမႃးႁွတ်ႈၶိုၼ်းႁင်းၶႃ ၶႃလႆႈႁၼ်မီးဝႆႉႁင်းလၢႆၵူၺ်း။ ၶႃပူဢွၵ်ႇၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်တိူဝ်ႉဢူၵ်းတိူဝ်ႉၸႂ်ႁႅင်းတႄႉတႄႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶႃပူဢွၵ်ႇၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႆႈ။ ၽိူဝ်ႇထႅင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈမႃးတႄႉ ၵႃမႄႈတူဝ်ၼၼ်ႉၶႆႇထႅင်ႈသေ ၵႃပေႃႈၸင်ႇဢွၵ်ႇၵႂႃႇႁႃတၢင်းၵိၼ်မႃးလဵင်ႉမၼ်းသေ ႁႂ်ႈမေးမၼ်းပႂ်ႉဝႆႉယူႇတီႈႁင်းႁင်းၵူၺ်း။ ၽိူဝ်ႇထိုင်မႃးယၢမ်းၵၢင်ဝၼ်း လႆႈမီးငူးလူင်တူဝ်ၼိုင်ႈ လုၵ်ႉတီႈၼႂ်းႁူးလိၼ်ပူၵ်ႇတႂ်ႈတူၼ်ႈမႆႉၼၼ်ႉသေ ၶိုၼ်ႈမႃးၵိၼ်ပႅတ်ႈၶႆႇမၼ်းထႅင်ႈ။ ၵႃမႄႈတူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၸႂ်လမ်သေ ႁွင်ႉပေႃးမေႃးပၼ်ႇၵႂႃႇသဵင်ႈယဝ်ႉ။ ထိုင်မၼ်းတေႁွင်ႉတၢၼ်ႇႁိုဝ်ၵေႃႈ ငူးတူဝ်ၼၼ်ႉဢမ်ႇယွမ်းၵႂႃႇလႃးလႃး ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ငူးၼၼ်ႉဢမ်ႇၵူဝ်မၼ်းသေဢိတ်း။ ငူးလူင်တူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵိၼ်ပႅတ်ႈၶႆႇၵႃႈမူတ်းသေ လူင်းၵႂႃႇၶိုၼ်းၼႂ်းႁူးမၼ်းယဝ်ႉ။ ၵႃမႄႈၼၼ်ႉၵေႃႈ လိူဝ်သေႁွင်ႉႁွင်ႉႁႆႈႁႆႈယဝ်ႉ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇၸၢင်ႈၸွႆႈသင်လုၵ်ႈမၼ်းလႆႈ။ မိူဝ်ႈၽွင်းၽူဝ်မၼ်းပွၵ်ႈမႃးထိုင်ၶိုၼ်းႁင်းၶႃယဝ်ႉၼၼ်ႉ ၵႃမႄႈတင်းႁႆႈတင်းၶႆႈၼႄလွင်ႈတၢင်းဢၼ်ငူးမႃးၵိၼ်ၶႆႇၶႃၼၼ်ႉပႅတ်ႈ။ ၵႃပူဢွၵ်ႇသွင်တူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ၸႂ်လမ်လႄႈ ၽိတ်းၸႂ်ႁႅင်းတီႈၼိူဝ်ငူးၼၼ်ႉၼႃႇတႄႉ။ ၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉၼင်ႇၵဝ်ႇ ၵႃပူဢွၵ်ႇသွင်တူဝ်ၼၼ်ႉ လႆႈႁၼ်မီးသထေးၵေႃႉၼိုင်ႈ ဢွၼ်ဢဝ်တင်းလုၵ်ႈၼွင်ႉတပႄးမၼ်းသေ မႃးဢၢပ်ႇၼမ်ႉတီႈၼႂ်းပႃႇထိူၼ်ႇလူင်ၼၼ်ႉ။ ၶႃပူဢွၵ်ႇၸင်ႇလႆႈႁႃလွၵ်းလၢႆး တွၼ်ႈတႃႇတေလႆႈတွပ်ႇတႅၼ်းငူးတူဝ်ၼၼ်ႉ ဢုပ်ႇၵၼ်သွပ်းသႅပ်းၵၼ် ဝႃႈတေဝၢင်းၽႅၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် တေႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်တီႈငူးတူဝ်ၼၼ်ႉၼႆယူႇ။ ဝၢႆးသေၶႃဢုပ်ႇၵၼ်ယဝ်ႉ ပဵၼ်ၽွင်းပူႇသထေးၼၼ်ႉ တိုၵ်ႉဢၢပ်ႇၼမ်ႉယူႇလႄႈ ၵႃပေႃႈတူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဝူၼ်ႉလႆႈလွၵ်းလၢႆးသေ မိၼ်လူင်းၵႂႃႇၵၢပ်ႈဢဝ်သၢႆၶေႃးပူႇသထေးၼၼ်ႉၵမ်းလဵဝ်ယဝ်ႉ။ ၵမ်းၼၼ်ႉ ပူႇသထေးလႆႈႁၼ်မႅၼ်ႈၵႃလမ်မႃးၵၢပ်ႈဢဝ်သၢႆၶေႃးမၼ်းၵႂႃႇသေလႄႈ မၼ်းၼႅတ်ႈသႅၼ်ႁွင်ႉႁႂ်ႈလုၵ်ႈၼွင်ႉမၼ်းၵႂႃႇလမ်းၸွမ်းဢဝ်ၶိုၼ်းဝႆးဝႆး။ လုၵ်ႈၼွင်ႉၸဝ်ႈသထေးၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵၢၼ်ႉၼႅတ်ႈလမ်းၸွမ်းၵႃလမ်ၼၼ်ႉတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ။ ၵႃလမ်ၼၼ်ႉတင်ႈၸႂ်မိၼ်ပႅတ်ႈၶဝ်ၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်း။ မိူဝ်ႈၵႃလမ်မိၼ်ၵႂႃႇထိုင်သႂ်ႇတီႈတူၼ်ႈမႆႉလူင် ဢၼ်မီးႁူးငူးယူႇၼၼ်ႉ ၵႃလမ်ၵေႃႈလႆႈပွႆႇသၢႆၶေႃးတူၵ်းလူင်းၵႂႃႇၼႂ်းႁူးငူးၼၼ်ႉပႅတ်ႈသေယဝ်ႉ မၼ်းၶိုၼ်းမိၼ်ၶိုၼ်ႈမိူဝ်းယူႇၼိူဝ်တူၼ်ႈမႆႉမၼ်းၶိုၼ်း။ လုၵ်ႈၼွင်ႉၸဝ်ႈသထေးၼၼ်ႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈလႆႈႁၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ယဝ်ႉ လႆႈဢွၼ်ၵၼ်ၶုတ်းဢဝ်သၢႆၶေႃးၼၼ်ႉသေ ၽွင်းမိူဝ်ႈၶဝ်တိုၵ်ႉၶုတ်းဢဝ်ယူႇၼၼ်ႉ ငူးတူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁိုဝ်ၸၢင်ႈပဵၼ်ယူႇပဵၼ်သဝ်းလႆႈယဝ်ႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈၵူဝ်ၼႃႇယဝ်ႉလႄႈ ငူးတူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ တေယူႇၼႂ်းႁူးၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈယဝ်ႉသေ ၽုတ်းၽတ်းလူင်ဢွၵ်ႇႁူးမၼ်းမႃးယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းၸိူဝ်းဢၼ်တိုၵ်ႉၶုတ်းယူႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်တူၵ်းၸႂ်သေ ဢွၼ်ၵၼ်ပေႃႉထုပ်ႉမၼ်းတေႃႇပေႃးတၢႆပႅတ်ႈယဝ်ႉ။ ၵမ်းၼၼ်ႉ ဝၢႆးသေငူးတူဝ်ၼၼ်ႉတၢႆယဝ်ႉၵေႃႈ ၸိူဝ်းၶဝ်ဢွၼ်ၵၼ်ၵဵပ်းဢဝ်သၢႆၶေႃးပူႇသထေးၼၼ်ႉသေ ယုမ်ႉယုမ်ႉယၢႆႈယၢႆႈ ၸူမ်းၸူမ်းသိူဝ်းသိူဝ်းသေ ဢဝ်မိူဝ်းဢၢပ်ႈပၼ်ပူႇသထေးၶဝ်ၶိုၼ်းယဝ်ႉ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉမႃးယဝ်ႉ ၵႃလမ်ပူဢွၵ်ႇသွင်တူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၽူႈၶဵၼ်တီႈလႂ် ဢမ်ႇလႆႈၵူဝ်သင်ယဝ်ႉလႄႈ ယူႇၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၼင်ႇမူၼ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်းသိူဝ်း။ ႁဵတ်းၼၼ်သေ တေႃႇၶႃပေႃးမီးလုၵ်ႈဢွၼ်ႇမႃးသေ ယူႇၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ယူႇယဝ်ႉ။ ဢႃႈပုမ်ႇႁဝ်းၶႃႈႁူဝ်ၼႆႉတႄႉ သွၼ်ႁႂ်ႈႁူႉဝႃႈ ၽူႈၶဵၼ်ၼႆႉႁႅင်းယႂ်ႇၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈယဝ်ႉ ပေႃးႁဝ်းမီးၼမ်ႉၵတ်ႉၺၢၼ်ႇပိင်ႇၺႃႇယႂ်ႇၸိုင် တိုၼ်းဢဝ်ပႄႉလႆႈၽူႈၶဵၼ်ဢမ်ႇႁၢင်ႉၼႆယဝ်ႉ။ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်သတ်းႁိုဝ်ၵူၼ်း ပဵၼ်မဵဝ်းမီးႁူဝ်ၸႂ်ၼင်ႇၵၼ်လႄႈ မေႃၸဵပ်းၸႂ်ၽိတ်းၸႂ်မိူၼ်ၵၼ်ယဝ်ႉ။